Шаерамы та ар ӵоже литературалы сӥзем 100-лэсь ятыр ужрадъёс ортчизы. Соос пӧлын ӝыны ар пала кыстӥськем марафон «Читающая Удмуртия». Ужрад бордаз лыдӟиськыны яратӥсь трос адямиосты люказ. Ар ӵоже висъяськиз Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонни. Одӥгез тужгес но дунъямон проектсы — «Большие самсоновские чтения». Ми со проектъя фестиваль бардовской песни удмурт кылын ортчытӥм. Проектын ещё конкурс очерков, очеркъёслы вожвылъяськон ортчытӥмы на, егитъёслы озьы ик, «Гуртэ мынам» со нимаське. Туж чебересь ужъёс лэзизы, мур пуштросо ужъёс, кудъёсыз сӥземын гуртлы. Малы ке шуоно, ну, гуртлэн асьсэлэн ведь пӧртэм сюлмаськонъёссы. Ар пусйымон луиз Алнаш ёросысь «Туймыйыл» лыдӟиськонни понна но. Табере со модельной ним нуллэ. Татын сяна таӵе ик лыдӟиськонни усьтэмын Кизнерын. Шумпотон покчи классъёсын дышетскисьёслы но. Туэ соос выль дышетон стандартъёсъя быдэстэм удмурт литературая учебникъёсты киязы кутӥзы. Программамы то гожтэмын вал ни, вуж книга ик гожъяськом вал, и чапак милемлы отчы потӥз проект лэсьтоно вылэм ини Леонтьевлэн творчествоезъя, и нылпиос шумпотыса, тани сразу туннэ татчы потӥзы, книга шедьтӥзы, выль книгаос татын вылэм. Литература ар тодамы кылёз егит удмурт гожъяськисьёсын но. Этнофутурист но кырӟась Богдан Анфиногенов «Айшет будущего» бичетсэ поттӥз. Туэ сӥзьыл Финляндиын мыным сётӥзы Кастрен огазеяськонлэсь премизэ, и как раз-таки со уксё мыным юрттӥз поттыны выль тираж. И мон вуылӥ Финляндие, и отын вал сыӵе бадӟым, туж бадӟым книжной ярмарка. Вераны кулэ, туэ литература арын сётэм премиосты ньыль удмурт гожъясьёс басьтӥзы. Выльзэ, Зоя Богомоловалэсь нимзэ нуллӥсь премиез удмурт гожъясь, тодосчи Алексей Арзамасов басьтӥз. Но палэнтыса кельтыны уг луы тырмымтэосты но. Туннэ интыязы сыло удмурт проза но драматургия. Литература туала улонэн герӟаськыны кулэ, ӟечлык кылдэ кӧня ке улыса. Кызьы верало вал Литинститутын Москваын дышетскисьёс но, туж кужмо ке но гожъясько, умой ке но дышетско, эн малпалэ, потэмзы бере ик соос яркытэсь ужъёс гожтозы шуыса. Соослэн кӧня ке сыӵе шокан вакытсы луыны кулэ. Оскисько, та огъя ужрадъёс асьсэлэсь ӟечлыксэс, чебересь яркыт текстъёсты одно ик сётозы дыр шуыса. Вуись арын лулчеберет ӧрын пӧзись муртъёс нош ик асьсэды эскерыны быгатозы. 2016-тӥ Россия кинолэн ареныз ялэмын. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.